السلام علیکم، گلیں چاروکاں، چون شما؟ وش جوڑ ئے، برابر ئے؟ اللہ شمارا وش جوڑ برابر سلامت بکاں۔ امید کناں کہ شما وش و جوڑ سلامت ئے۔ گلیں چاروکاں، شما چارگ ءَ ات مراگش بچکند و بچکند، بچکند ءِ مہماندار من آں اللہ بخش علی و گوں من ہمراہداری کناں مدامی وڑا ماما جگاڑ و کاکا معلوم۔ گلیں چاروکاں، شما گوستگیں مراگش چارتا اور آئی ءِ تہا کسے مئے یک سوالے ایر کتگ بیتا کہ قرآن پاک ءِ کجام منزل ایں کہ آئی ءِ تہا چنچو سورت مان، چو کہ آئی ءَ سے جواب مارا داتگ دو کسا اور برکت اللہ اور امان بلوچا، چو کہ برکت اللہ ءَ کسے درائیں چہ پیسر جواب داتگ، پمشکا کستیں اے انعام کٹتگ۔ برکت اللہ ءَ مارا انعام داتگ، باسط جنرل اسٹور، موسی موڑ گوادر ءَ، پروپرائٹر بزاں کہ علی واہند ہداوند باسط عابدہ۔ اور جواب بھی ہمیش انت کہ برکت اللہ داتگ، بزاں کہ آ ہپتمی منزل ایں اور آئی ءِ تہا سورت 65 مان۔ گلیں چاروکاں، ما وتی مراگشانی دیما بریں، وتی مہمانانی نیما رویں کہ آئین شما کمنٹس کتگ و کار کتگ و ما شمارا اے ہم گوشیں کہ استیں مروچی ما ایوکا 10 کمنٹ زرتا اور کسی کہ کمنٹس ما نزرتگاں، ما آیاں چہ پہلی لوٹیں تا مارا ببخش و معاف بکناں، پرچا کہ مروچی ما وتی مراگشا سرجم کنیں۔ بزاں کہ اے مراگش مئے کہ استیں رمضان ماہ ءِ پیکجے بیتا یا ما رمضان ماہ ءِ کہ استیں واسطہ اے پروگرام ایر کتا اور رمضان ءَ چہ بعد کہ استیں اے مراگش نہ بی۔ تو ہمے واسطہ کہ استیں ما مراگش مرچی گڈی مراگش ءَ کنگ ءَ اور گڈی پارٹ ءَ کنگ ءَ بزاں دومی ءَ اور ما 10 سوال شمئے زرتگ۔ بیا ات وتی مراگش ءَ اسٹارٹ کنیں وتی مہمانانی۔ السلام علیکم ماما، چون ئے؟ وش تو جوڑ ئے؟ شکر اللہ، شکر، برابر ٹائٹ رہے۔ ہاں، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ دعا بھی تئی۔ ما برا تو مراگش ءَ اسٹارٹ بکنیں۔ ہاں، بالکل، تو دھیرے تو ہوتا برا بھی۔ مرچی چون ئے، یک ہمیں اسٹارٹ ءَ کمنٹ سے وانے کہ استیں مئے ہرچ پروگرام ءَ ہرچ کہ استیں چیزا دوست داری۔ علی انور، مسکت عمان ءَ چی آئی ءَ کسے چو انگلش ءَ لکھتا، کسے ما کوشش کنیں کسے صحیح بہ وانانے و بہ سمجھانے۔ ہاں، بہ سمجھا، کم و غلط بھی ما ترا گریں۔ کسے nice program and good show, keep it. Like I that good history, questions and answers, our beautiful country. Thanks AB for program. God bless you and give my regards to all. Nice work, nice work. اے گوشے کہ کسے شو پروگرام مارا سک باز دوست بہ گئے اور شما مئے خوبصورتیں کستیں ملک کے بارے ءَ شریں شریں سوال و معلومات مارا کنگا جواب دے گئے تھا اور شمارا اللہ سلامت بکن۔ تو ہم سلامت باتے۔ نی کستیں ہما چیزا شروع کنے کہ مردماں شمارا جست کنگا، گوشتا کہ راجا سربندنا چی، اے گوشے کہ سلام، ماشاءاللہ، شمئے دیوان بچکند سک وشیں، اللہ شمارا سلامت بکن۔ منی سوال مامائے گونے، تو گوشے من گوادریگاں۔ آ تو استے ہو۔ جی تو اگا گوادریگے گڑا گوادرے چار علاقے نام بگر۔ نام بگر۔ گوادر علاقہ آٹھ میں جڑا ماں لگتے، گوادر علاقہ میں علاقہ کوئی بھی نہیں بیتا۔ اڑے علاقہ جندے گوادر کے رے کے بیتا تو کہتے۔ پدا بھی علاقہ ہوا بیتا۔ علاقہ تو آتے میں بیتگا، ادا چچو واڑ بیتگا۔ واڑ ءِ جند نہ بیتا، واڑ چچو بیتگا، اے کئے ہمیں پہ میں سوال کن جے بہت۔ گوادر کش گورا چچو علاقہ بیتگا، انچو تو نہ زانے۔ یار، گوادر تو بجا یکے دیمتر بیتا کہ پیدر بیتا۔ اے علاقہ منے، اے تیاباں تو۔ گڑا ہمیں علاقہ بیتگا، مردم ایک پاک پر۔ گوادر نئے۔ تو دا نا، ہما زمانہ کا اتکے انگریزان تیوا۔ نہ، تو بگوش منا، تو بگو گوادر علاقہ چچو بگو نا۔ بلے تو کاکا گڑا نام بگر۔ تو مدرے زانتکاری ہیں۔ جوڑا حیوانے و نیا نا۔ شرے تو پر گاؤں۔ مچے تورے کپرے نلیتے بچکانے نیونیے۔ اڑے کوئی علاقہ ہے؟ شاہ علاقہ۔ پلیریے۔ اڑے اے تو علاقہ، اے تو جاگہ ہم مردمانی۔ جاگہ علاقہ ہے اسی۔ ایسا۔ گوادر کہ نہیں؟ اڑے گوادر چکو، انچے سوال ہی کتا کہ گوادر نے۔ اڑے بلوچی کتا نا؟ بلوچی کتا۔ علاقہ دوت کنگے؟ سیدھا بوشی نا بھئی، تو بگو مئے کش گورا کجا کجا میں سے پاڑا ہستاں۔ پاڑا بوشی؟ میں ڈارا کشن نے۔ پاڑا دوئے پاڑے وان۔ نوید نادان گوشگے سلام، سلامت باتے گوں ٹیما۔ وعلیکم سلام، شما بھی سلامت باتے۔ اے گوشگے کسے منی سوال چوشیں کہ رمضان مایا مردم شپا چاول وراں، بزاں کہ بٹ وراں چیا؟ رمضان اڑے صحیح را ورنتے بلکہ۔ شپا لاتی شاما بعد وا، لاتی تبدیل کرا وا، لاتی اے ہمیشہ، بچا، اے جڑا، اے ہمیشہ کہ ایشاں بٹا عادت کو دا روچا مدام بٹو ورد۔ اچھا۔ یعنی زارے شپا بٹو ورا روچا ورد۔ مایا شپا بٹ نہ ورے۔ کدی کدی رسی ما تو جنے بریانی۔ دیما برتی تو ورے۔ اڑے بابا تو بل منا یار۔ یا شپا رمضان مایا مردم بٹو ورا۔ ما و ندانا بلے ما دمانگا چے نا۔ ہاں۔ ما دریا و دنتو چے۔ ہاں۔ ما مغرب دبو جے ترا بٹ وارتا، بٹ ما ورے مارا وچ نبی نا۔ ہاں۔ تبارکا وارتا، منی تبارکا بالکل۔ بنتے رمضان ہے۔ منی ہیال ء گیشتر تیاب دپی کستے مردم استاں، آ رمضان ماہ ء شپا لازم بٹ وراں، پرچا کہ آیاں نیم روچ ء ہرو برو بٹ لوٹی، چونکہ نیم روچ ء سوارک نے، تو ظاہر ہے ہمیں نیم روچ والا بٹ ء شپا استیں گرانا۔ شپا ورا۔ بتاؤ، بغیر رمضان ء شپا بٹ ورا۔ بٹ ورا ہو۔ اڑے بابا، تو دگر علاقہ ء نام ء مگر نا۔ ہمے علاقہ ء نا۔ تئی علاقہ ء۔ ثاقب ثنا سربندنا چے کسے دگہ سوالے، ایشی کہ سلامت بات ئے اے بی گوں وتی سنگتاں، ماشاءاللہ شمئے پروگرام سک باز وش ایں، اللہ شمارا سلامت بکن۔ اللہ تعالی بھی سلامت بکن جناب۔ شی، منی گوں کاکا معلوم ء جستے، شریں تو بگوش، تیاب، یعنی کہ دریا کجام ٹیمبا پران کئے، بل بی، و کجام ٹیمبا آلاڑا رو۔ بھیا، دریا معلوم ہے چہ ٹیما رو، چہ ٹیما کئے۔ ترا معلوم نہیں؟ دریا جی تو یار، تو بھی یار کنے نہ تو۔ بلے مئے مرد اے سوال بھی جی بے عقلے سوالے کوتا۔ جنا دریا جو نہیں تو کچھ، دریا کدی۔ شر کاکا، تو بگوش، شر کجام ٹیبا بلا کئے، کجام ٹیبا آلاڑا رو؟ اے تو زانتے بھائی، دریا کیڑے۔ ما وا دانا نا۔ آپ و تو تالے 12 ماہ پتر و دیما کئے۔ بلے آ دگہ پہ ٹائم چینج بنا۔ کدی توبہ بلے، کدی بیگا بلے، کدی چپا آلاڑے، کدی چپے تئی بجا آلاڑے۔ کدی روچے 1 بجا آلاڑے۔ 1 بجا آلاڑے، کدی روچے 1 بجا بلے۔ او اے درائیں کار مدار کو مایا ہیں۔ مایا ترائیں نا۔ چچو پنچات۔ جلار بھی۔ ارے یار، دے یار، وتی جواد بھی تو، جواد بھی، جلار بھی، یا ساجد بھی۔ اے ترا تی جواب رستا، درائیں حساب کتاب آپ پشت و دیم بیاگے کسے، ای ماہ سرائیں۔ اور ماہ چوڑا درکے، چوڑا پشت رو، چوڑا برکت بھی، ای سجا آپ روگ آئے، ای سجا کسے ماہ سرائیں۔ منی حیالا اور ترا تی جواب رس۔ نی دیمترا کستے آ، گوشگے کستے سمائل جدگال۔ اسی سلام علیکم، بچکن ٹیم، وعلیکم سلام۔ کہ منی اہلا کاکا معلوم آدھا ہے کماشی۔ ہمے وڑی آدھے آسانے۔ یار آدھا کہیں، اے تو یہ چکے جند نے، اس کا کیا یہ بتک تو بنا۔ جانے من چکا نے۔ آدھا کسے ماسی دلیانے گوما ہوریں۔ اچھا، جنین، اچھا، جنینی ہونا اور ہے۔ ہوریں، مطلب جنین پہلے تئی رنگے، ہر کیا مردم نگو۔ کسے تئی رنگے۔ میرو کا بو، اڑے۔ رنگو تئی رنگے تو منا یار، یہ گڑا ہمیشہ مارا چڑے نہ لوٹے یار، جی منا منی رنگ، ایک رنگ کو دے، پچیس یا آدھا رنگ کرنا ہے نا۔ تئی کو سکے کاکا معلوم آدھا تئی سے۔ نہ منا دو آدھا چوکا بلا، ان کا آدھا ماننے تجا پورے۔ صحیح بھئی، آدھا ایشی چک نہیں۔ چک نہیں، تو چک نہیں، ہو۔ مارا کسے حامد داد بولے دے، اچھی اسی السلام علیکم بولے، دیوان، شما مارا کسے سک باز وشی۔ مہربانی۔ یہ گوشگے کہ بیا کہ مارا مشکا کشتا ایر کتا۔ مشک میں کرا بازی میں سجے نا کسے شا چٹا ہلاس کتگا۔ نی کسے شما سوجی بدے، کسے مشکا ما چون بگریں۔ اچھا، مشکانی تو جو کوئی لوپ موپ نہیں، صحیح ہے نا؟ ہاں۔ لٹے دے رٹے ما گندے دمبا کا انچو بجنے نا، کہ محمود تے ریشی ہرا چو نہ جاؤں۔ نہیں، نہیں، سجے روچا ڈیوٹی بنا شپا کسے نہ آیا نہیں ترا۔ یار نہیں چیک رہا، یہ ناس بچے نہیں اوڑا کمو، یہ محنت بھی کنگے نا۔ اے وڑ وڑ نہیں نا۔ او، چون بکن؟ دگہ متکگے تامان اتے، تلک اتے، ہمے دگہ کاپی اتے، متکگے، ماہور اتے متکگے نا، ما متکگے درمان اتے، زہر یار، اتے۔ ما تو یہ جگاڑ بھائی، نہیں اچھا، لگا۔ مشک والا سوالے، کسے دیمترا بیا؟ ہاں۔ اے مشکی ملکا کا تو بعد مئے لوگا بھی بعد۔ تو بھائی، نیچے وڑا تو اسٹورا جے مشکے گولی گر۔ مگر آتم پوری دکان برو دیر گے۔ انچیں دیر متکم تیمہ ارے بابا، نی مشک بے۔ لوگے توکا یا کہ لوگے توکا 6 شپ پشی بدارے، مشکا گراں یا کستے ما رجگو کستیں، آئیے سے نور گوشنتے ایشیا سے بدار، مشکاں گے۔ بالکل، ہاں۔ دیر چترے نا، دیر ہاں۔ بیتی ہم تیمہ۔ عثمان غازی، عثمانی واڑا چہ گوشگے کسے، السلام علیکم بچکن دیوان، باز وش ماشاءاللہ، اللہ پاک شمارا سلامت و کامیاب بکن۔ کاکا گوادر ء اولی غازی گوشی کئے بیتا؟ و پدا ماما ترا بھی کستیں گوشی کسی تئی دست دل این چارا، تئی دست دل اینی ہے؟ آہو، گوشی تئی دست دل اینی۔ تو زنا، سیر کوتا گوشی؟ نا، نا، سیرے برنے۔ ہاں۔ دستا کچگا منا کہ پرمائش دا منشی تو تا کچک لوٹی نا، روگ، مگو یار بات کچک دا۔ اللہ شکر ہے، بات پرکت کا۔ اڑے یار، بل تو یار، سیر میرا انگو۔ صحیح۔ نہ، نہ، من دستا بچا دے دا کچک دا تا میں کو جو، ارے، کہ من ٹکے ترا پیسہ رسی، وہ پیسہ روپے نہ رسے۔ اڑے تو انسان بھی یار، بل من پنچات مگا۔ اڑے دروگ بندی میں چلیم مگا شاہ یار۔ تمباک کشی۔ اڑے ہلدے ایشی ء برن چل تو۔ نہ، اڑے چی؟ اڑے نہ یار، ہلدے ایشی ء دروگ بندی، چلیم کشے۔ غازی کہیں اسی؟ غازی چیا گوتے؟ پیسر تو مارا سمجھے۔ اڑے غازی ہما موٹر سائیکلے آنا دے، سائیکلے پہ میں ٹائرے پہ۔ اچھا۔ آئیے سے پینڈل بھی ہے۔ غازی، اسکیلیٹر بھی اسی۔ ہاں، غازی۔ نہیں، یہ ایرانے موٹر سائیکل بیتا نا۔ اتکا ایسا موٹر سائیکل زیادہ غازی، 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 غازی ہو۔ غازی یکی ہمائیں کستے، ہمانے کسی جنگا روان شہید بھی، میں زیادہ روان۔ اگر بچے یہ غازی کچھ ہم، یہ بھی بتکا من غازی ہے دانا، غازی ہے نہ دانا نا۔ غازی میں اتکو تا۔ بلکہ یار، آیا قاضی رکھتا تھا، کم غلط بیتا، قاضی بیتا۔ ساحل بلوچ، ملیر کراچی چوش کا، السلام علیکم، اے بی علی، کسے شمے دیوان باز وشیں۔ ماما منا یک کستریں براتے یا۔ اچھا۔ یہ سک باز زا داں۔ سوجے بدے زا مداں ہی۔ باقی چکانی خرابیں عادتے زا۔ بچا، یہ زا تو ایک دم پہلے چیزے نا۔ ہاں۔ نہیں، آج چکے آ نہ یہ چی مسئلے، مطلب کہ زا بھلا ہے، خرابیں چیزے۔ یہ جگاڑ بھیا، اے پہ میں یک برے تو یہ سمجھائیں۔ ہاں۔ صحیح ہے نا؟ دوستے برا، وہ بچا بیٹا، یہ شریں چیزے۔ ظاہر ہے، سب سمجھے تک یہ پتہ ترا دوست ہے۔ اچھا، نہیں، ہمیں سمجھے گا جو رندے جستے بنا کر وہ بلکہ ڈائریکٹ یہ دستا لڑ ساری ہے۔ ظاہر ہے، چوک کے سمجھے نا کہ نہ سمجھی، لٹ بھی بلکہ نہیں جاتا کہ یہ اچھا۔ انگا زا دے کہ انگا زا دیگے؟ انگا دیگے، جلدی سے جگاڑ ہے، وہ کسی کا مدد۔ اچھا، جگاڑ یہ سے نا، یہ کدی بھی مستا ہے نا۔ اچھا، اچھا، یہ مسئلہ ہے۔ آؤ، یہ ستا ہے نا زیادہ۔ اے، نہ، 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 نہ۔ آپ کے گھر۔ چون بکن ہمارا۔ ما چا گونڈو ہرچی چیزے نا، ہرچی اچکو پدا گوچی نا۔ گوچی آؤ۔ دائیں چیزے ما یک یہ داد آتا۔ آؤ، نکلا داد۔ کا پیچھے دائنا کتگا، یا کہ میتگا گونڈوآنی ہمرے ہم داد ہوکا۔ وڑا ظاہر ہے۔ چکا پدا اودا محل نا کہ گونڈو داد ہے نا۔ آؤ، واقعی بہترین آؤ نا۔ جواب۔ یہ، بیٹا، جواب چی ہمیشی۔ سیدھا سیدھا ہمیشہ کا یہ ہم مچڑے نے۔ آؤ، ویسے چوک کستے، چوک مانا اسپنچے بوبے، مانا کسے آ ہر چیزا وتی، ہم دنزا چیزا وتی، جی، جی، ہاں، کہ چکی با، چکے آپا۔ تو کہ یہ دیما ہما وڑ گوشے، ہما وڑ چیز بھی آ گندی ہما وڑ کن۔ چوکا تو نقشہ بگو ابا، ابا کنے گوشی ابا۔ یار، آپ تو سکتے دے گلتے۔ نی چوکے دیما کسے کہ زا و بد کن، ظاہر چوک زایا دی۔ نہ، ایشی با گونڈو دیم تکتے نے۔ کتی گوٹے کورے کا۔ اگا شما کسے اے زبان گپ نہ کنے زائے گا، گڑا چوک کسے گلیاں روگیں، میتگا روگیں۔ اودا بھی کسے وتی چوکا کنٹرول کنے کسے، انچے چوکانی رندا مبی کہ آ زا و بد والے۔ بچا شما زانے میں چوک اسپنچے وڑے چیزے، دنس منس زیری وڑا محلت ہے برحال۔ بالکل ہمے وڑے۔ دیما کسے، دیما رویں، مرجان بلوچ کسے آ گوشگے، السلام علیکم پل دیوان۔ سلام۔ شما بگوشے کسے آ کجام چیزیں آپا پیداک بھی، آپا چی میری۔ آپا پیداک بھی آپا چی و میری بھی آپا چی۔ یار، اے کوئی دوستے نو کرنا۔ ظاہر ہے، جی۔ آپا چی پیداک بھی، پدا آپا چی میری۔ وت حیران ہو یار۔ مچھی ہے، گڑا مچھی آپے توکا پیداک بھی، پدا آپے توکا میری۔ نظر پدا آپے توکا، آؤ نا، وشی آپے توکا۔ اڑے وشی آپے توکا میری نا، آپ تو آپ ہے۔ سورے آپا چے کش بعد میں آپے توکا میری۔ صحیح سمجھا ہے کہ چیز۔ مڑی سمجھا نہ آئے گا، واجہ۔ بعد ماہیگ آپے توکا نمیری۔ یار، پلے آ وتی سورے میں آپے توکا نمیری نا۔ آ، میری۔ نہیں تو کشے برے ٹانک توکا میری۔ نہیں تو مارا چے سمجھے، سمجھے بیتے نا۔ تو سورے میں آپ تو کچھ مچھی کشت، ڈائریکٹ آنڈوئے توکا مانے کرے کہ آپ ہے، اودا میری۔ آواز۔ آپے توکا بھی میری ماہیگا تھا نا بیماری نہ گے۔ اڑے یار، آپ ہم نہ گوشگے، ترا تکرا علاج نہ لوٹگے، مچھی ہے۔ آ گوشگے چی؟ ابرا سمجھے نا تو۔ ارے میں سمجھ گیا کہ آپے توکا پیدا بھی آپے توکا میری۔ اڑے تو ہے نا۔ اڑے یار، مچھی ہے گوشگے نا۔ مچھی سورے آپ چی در کے نہیں۔ تو برے کنڈے توکا مانے کہ نا تو وشی آپ میری۔ آئیے مقصد بھی تو شما میڑے نا، شما میڑے گئے۔ اڑے چی میڑے، جاہل ہے۔ جاہل ہے تو نادان ہے کہ جاہلی مکان ہے۔ کجام چیزے بولے بگو نا۔ اڑے ما گوشگے چی ہوا مچھی گئے تو ہے۔ مچھی نہیں، دگہ چیزے بھی۔ یار دگہ چیز بگو چی ہے دگہ چیز۔ ظاہر ہے دگہ چیز بھی، دگہ ماں چیزے بھی ماہیگو نہیں نا۔ اڑے بابا آپے توکا بات چیز آپے توکا پیدا بھی، آپے توکا میری۔ اے گپا شما بھلے۔ کسے ہمیشہ اگا وشیں آپا چہ کہ سوریں آپا کشی ہے، وشیں آپا ماں کنے ماہیگا میری ہمیشہ، یا وقت کسے دگری تو آئی زانے شتر۔ بلے ایشی کہ ولید احمد مجاہد وار گوادر چہ گوشگے، السلام علیکم، منی جست سے ماما جگاڑا چی، منا یک سنگتے ہستیں، مدام 1 بج بھی وتی روچگی پروشی اور آپ وا تو سوجی بدے کہ وتی جگاڑی بگوشی وتی روچگی مپروشی۔ اچھا، ابر ایشے نا، جگاڑ لوٹی نا، یکا ایسے تو روچگا پروشے گئے۔ جیڑا ایشی آتے روچگا طاقت نے۔ اچھا۔ صحیح ہے نا؟ ہاں۔ شما نی چو کنے تھا صحیح رہا تھا کہ بانگا 2 منٹ ہے، یہ کو وارے نے۔ اچھا۔ بلے واہ، یہ انچو بکنے نا۔ ہاں۔ ما اسے وتا اگلے بھی بستے ہیں۔ اچھا، چو یکا وتی روچگا پروشی۔ اچھے نہ دیا دیتے، چاہ ٹاسے دیتا، بس اسے روچگا بیدار۔ مردم بھگت تو ادھر روچ کا۔ ارے بابا، دل لوٹی۔ روچگا ایا دے، دارا نا۔ ایا کے دل نے۔ یہ ذرا یک بھی گھڑیالا چاری 1 بج بھی آپ ہوا۔ پورا گھڑیالا 1 بج بے گا میلے۔ آپ گھڑیالا نے۔ 1 بج بے گا میلے۔ کمزورے مردمیں گھڑیالے نے جائے۔ روچک مبی نا۔ روچک مزن۔ بے گڑے ایوڑا گنتر گناہگار بے۔ نا، صحیح رب لے، صحیح وارے ننتے۔ روچک بے، 1 بجے روچک پوچی، روچک پوچی چے دپا پروچ۔ ابر۔ اچھا، دیکھے، اس سے سوال ہے، شاہ۔ بھائی، رمضان نی ہلاسی، نی روچک بی شر نہ بی شر۔ فائدہ نہیں، چلو، ہاں۔ شبیر گوادر چیشے، السلام علیکم، منی جست ماما جگاڑا گوں کسے، میں لوگا مشک چہ مشک والا سوال ہے نا۔ مشکے آ شیشہ مارا بیزاری کتا، ما ہرچی کتا، گرگ نبی، تل چیک کتا، و مشکی گولی کتا، یہ ہرچی کتا، درمان یہ گرگ نبی۔ چی بے، گڑا جیڑا کتابا پچ کنے مشکے نے شخص سے۔ کیا؟ ہاں نا یار۔ شخص سے یار۔ شخص وترا بھلا شخص مشکی کا۔ اڑے آئے ستائے نے کی نا۔ ارس پیم کا ترا مشکے کا، مارے کا، چیئے کا۔ ایا کتا ترا مشکے۔ نی شما گولی ار کنے، آو صحیح کے گولی منی ورے کے میرے کے کا نوار دے، تل کے۔ من سمجھا آئے گے۔ بارے۔ اچھا، تا دی کے بجے میں تیما گتی۔ اڑے اے انسان بے، تو سمجھے نہیں یار، شیطان آرام کرنے کے۔ تمو والا تو میتے کام تائے گا نہیں موت۔ اڑے مانگو بے یار۔ کتنا یار۔ تو بچا تمہارا پیچھے کو تو آتی بتی ہوتا۔ گپ بلکہ نہ یہ ترا دیستا، ہاں، میں دیستا، مردم ہوتا، میں لوگا موت کا دیوت کی۔ میں یکے دمانا گرا وتی بروت ٹالی بنداتا، وتی میں گتا موت۔ بیچاری تو نے بر کنے۔ یار، ایک شیطان ہم نے کس نے سک خراب کنے، سک کو۔ سب آئیے گپاں سر چھڑے، اچھا۔ یار، غلطی ہے بر کنے، مارا پوچھی۔ اڑے ہما کو بے یار، نگوشتا ما۔ دمانا گتا کا بروت ٹالی بنداتا، بچانا نہیں چونے بر کنے، ما بینا گتا تھا نا۔ بروتے ٹال بندے۔ تو وقت تو بعد بار اڑے، وقت۔ اڑے دست بندہ دیگر بھل منا یار۔ بندہ کو تو ادرو ماما بندے۔ اگر ریٹ کی سمجھائے گا نے، صدی کا تو صدقہ۔ اڑے بابا بھل، اللہ اش بھل یار، میں شیطان آرام مکنے۔ بندہ ہمارا ماتی۔ اڑے، تو مشکی تے دیتا۔ مشکار چی کنے بگا، گرک کتا دی مشک ما، بھل دا پنچات مکن۔ چی مزاق لگائے تا یار تو؟ نہ، نہ، من نہ گئے تو آؤ جو موت کی دیتا نا۔ سر، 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 میں مارا کسے آخری دے سوال ہے، یہ سوال ہے، ما تمہارا کنا۔ اے بلاہیں معلوماتی سوال، شما مشکے سرا اڑیتے۔ گرک کا مشک آڑے، بھل مشکے سوال بھی مگا دا۔ علی انور مسقط عمان چی گشی کسے مسقط عمان 1970 ٹیبا یک ٹیمے بنتا بیتا، آ ٹیمے نام بیتا گوادر اسپورٹ۔ آ ٹیمے نام بیتا گوادر اسپورٹ۔ او آئیے تہا گوادر کھلاڑیاں لیب کتا۔ نی آ گوشگے کسے شما منا ہمے کھلاڑیانی ناما بگرے کہ آیاں 1970 ء کسے گوادر اسپورٹ اسے مسقط ء ٹیم ء توکا لیب کتا۔ یار، ما اشکتا۔ تو گوادر کا نہ زانے تو مت کر۔ اڑے یار، شما بلے یار، ما اشکتا، ما زانا نے کہ کئے بیتگا؟ یکے بیتا بابو، یکے کلیل، انچیں نام بچکے۔ بابو کلیل مرزوک بیتا۔ ہاں، ہمیشہ۔ ہمے بیتگا؟ انہ گڑا، انہ گڑا کئے بیتا بگو نا۔ آریا وا لیبا بیتگا۔ رشید دی لیبا بیتگا، محمد ڈیزل نامے نے لیبا بیتگا۔ اڑے بلے یار، ڈیزل کدی لیبا، جند نہ کت محمد ڈیزل کدی۔ دروگا بیتا، محمد ڈیزل گاڑی کو بیتا تھا اسی۔ دگہ محمد۔ 1970 ء گپے۔ گپے ہو۔ چتو یار، تو ڈیزل نام آ تو اسے پتا، اسے دگہ ڈیزل ہے۔ دگہ نہ بیتا۔ تو بابو کلیل مرزوکے ناما گرگا ئے، ایشان 80 دائی ہے، 80 دیما لیب کتا ہو۔ 85، 86، اڑے وہ ہمیں تو بیتگا، دیکھ چی گھنٹہ گھنٹہ ہے، پلین چینج با۔ 70 چچو سالے فرق ہے۔ تی بھائی، ایشان لیب کتا، ٹیمے نام مت کتگے۔ او مت کتگے، او یا۔ ایک بیتا، او، آ، تی بھائی، ٹیمے نام بھائی، روی بیتا بھائی۔ اڑے ماما، روی بیتا، روی۔ روی بیتا۔ ہے نا، ماما ڈیزل اڑا لیب کا۔ اڑے، آ مردے نام ماما ڈیزل بیتا، ما اتکتا نا۔ اڑے ماما ڈیزل یکے دروگ بندگ ئے۔ ڈیزل بیتا۔ تو ماما جاہلی مکن۔ دروگ بندگ ئے یار، چی جاہلی مکن؟ تو نہ جانے بابا، یہ لگے وجہ تو تین جی وجہ تو نام ڈیزل کتگے۔ یہ وہ چی گاڑی نا، گاڑی اور مردمے ناما کر ڈیزل لگا۔ ماما بلکہ آس، راست اڑے، ایچ بھی صحیح نہ ہو جی یار، ماما ڈیزل ہم جی لیب کتا۔ آ بی گوشے کہ ماما ڈیزل ہے، نہ گوشے نا۔ گیا نا۔ ما ترا وت تو چا ناما گرگے، چا بھی لیب کتا بلے رندا نا۔ تاری میں اچ کتا چی ماما ڈیزل بیتا، رشید اڑے بیتا۔ بلے یار، ماما ڈیزل یکے بیتا، جاہلی کنگے تو۔ جاہلی مکن، آ ٹیمے نام گوادر پورٹ بیتا، اے ٹیمے چا لیب کتا روی بیتا۔ روی بیتا۔ تو یار یکے ٹیم ء دو نام چی مزاق ہے؟ نام یہ بدل باں بابا، ما تو ماما تو۔ بلے ما چاہتا یار ٹیم گلی منا دروگ بند کنائے نہ کہ تم بے۔ کہ بندے۔ نا، ما دروگ بند ہے نا۔ دروگ بند۔ اصل ہے کہ تو غلط کچھ چیزاں، اڑے، تو آ دانا گئے تھے، ماما ڈیزل ناما گرے، نہیں پوری دو ماما ڈیزل ہوئی تھا۔ پورا ہم نامی مردم نے۔ مچے۔ مچے۔ اڑے، ہم نامی مردما بلے، نی ٹیمے بھی دو نام بیتا، یک جگہ تو روی کریے، دومی جگہ تو کرپاتے کرے۔ حالانکہ یہ نام بیتا گوادر پورٹ۔ گوادر پورٹ بیتا، بلے پتہ نہ اندر روی بیتا۔ 70 دو ٹیم بیتا۔ ہاں۔ 970 برل مان، روی بیتا۔ دگہ ما نہ زانا۔ اے انچو پنچات کرے نا، گڑا منی شیطان نہ بنا، برو گڑا جنگ۔ تو گڑا مردم جنے۔ اڑے ترا ما گرک کر۔ ترا ما گرک نہ کو نا، اور تو منا بگو۔ تو گرک کنے مجھے ترے تو کا جب بجانا، بجانا، اڑے بلے جان چی۔ تو بعد مانی کنے بجا، ماما، ایسا متا، چے آ، یہ تو بجانا بھی۔ بند کنے۔ اڑے نلوٹی ما تی پروگرام ہے۔ اے پنچایت آپ کا گزر کا پہلے کا سنا ہے۔ کنا اڑے ما تی پروگرام زندہ۔ مارے ما شدا میرا پروگرام نندا۔ کہ کتا ما الدے اڑے۔ بس وتی پہ ماں بیٹھا بابول۔ کاکا تو نند۔ منا نندا۔ مچے مچے درگی نے کہ میں گاؤں کا بلا کے جنا۔ پروگرام میں کٹے نے پورا۔ پروگرام ہوگا نلوٹی ماں کی میرا گرا نا۔ مچے یہ میرا بھیا جت کٹکی ہو رہا۔ بیا تو کجا رہے؟ میں بارو تے بنا کے بجا۔ اب گلے چاروکاں مارا ببخشے کسے ویسے بھی مرچی مئے مراگش آخری مراگش بیتا، اے اے بی علیب چینل ایں، اور ادا کسے ماں میں آزار کو شت اور کاکا ایشی پشتا شت اور منا ترسے کہ اے مرواں ڈنا مامیڑا اے جنگ مکن، ہمے واسطہ کسے ما شمارا چہ ادا لوٹیں رضا و موکل بزاں کہ مئے گوما ہرچ غلطی پہلی بیتا، کسی کمنٹ وانگ نہ بیتگاں، کسی یک کستیں نام گرگ نہ بیتا، مارا ببخشے و کسی جواب غلط دیگ بیتا، مارا ببخشے۔ اور کستیں برکت اللہ تئی انعام مئے کرا ایریں، تو کجام بھی ٹیم وتی مردم ارادت کنے، وتی انعام بہت کنے۔ مارا ہمدا چہ بدیتا رضا و موکل و پدا دگہ گپے عید صوبہ شما وتی دل دوستیں اے سیریز بزاں کہ ماسی دلیان ء 96می ء انشاءاللہ چارے اے بی علیب چینل ء۔ اور گڈسر ہم شمارا گوشے کسے مئے چینل ء لائک، شیئر، سبسکرائب بکنے اور انشاءاللہ ما شمارا مدام شر شریں و وشیں وشیں پروگرام سیریز پیش داریں۔ سلامت بات داں، اللہ ء میارے وشیں۔